بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла ший духьа да вай вӀашагӀкхетар, дий хьона. Тахан вӀашагӀкхийтта советера, Орстхой советера, дий хьона, дакъашхой ба. Оаха интернеташ деш долча къамаьла, дий хьона, лаьца, цу хьакъах лаьца къамаьл дергда, дий хьона. Цу къамаьл деш бола нах эггара хьалха, дий хьона, цар дувцаш дола, цар тӀатехкаш йола цӀераш, дий хьона, оаха юха царна дӀатохк, дий хьона, хьакъ долчо дӀахьоалдаь, хьакъ доацачо Дала, дий хьона, бекхам бергба кхыча тайпара, дий хьона. Тхона дезар фу дар, дий хьона, вайнаьха къам цаӀ долаш, нохчий, гӀалгӀай, орстхой, кхыбараш а, дий хьона, оаха юкъера къоастабеш бац, дий хьона, деррига цхьа къам да, дий хьона. Тха уйла етта массанеца цхьатарра я, дий хьона. ТӀаккха чолхане латтача, тахан хӀанзарча хана интернеташ дукха къамаьлаш да. ХьатӀабоагӀаш мархий бутт ба, дий хьона. ДӀахьакхаьнна тӀера дена, дикача хӀаманца вай къам дӀагӀоргдолаш, къаман пайда хургболаш дола хӀама леладеш баха хеташ, дий хьона, вӀашагӀкхийтта да тхо, дий хьона. Но цига цхьабола нах ба, цхьа хӀама дӀа ца яхаш, ийша йоацаш, цу юкъе ва Абадиев Идрис яхаш саг, дий хьона. Цунах лаьца, дий хьона, цо деш къамаьла, дий хьона, цар ноанахой болаш, цар кхоачара болаш, дий хьона, нах ба. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай вӀашагӀкхетар Даьла духьа долда. Тахан вай вуза дукха хӀамаш а, Ӏоаткъам болаш, харцонаш ма лаха, хала бакъдар, хала яле, Даьла духьала а луш, хӀанзалца а къамаьл ца деш, дагӀа дар вай, хӀана аьлча цхьабараш кхетам боацаш ба, иштта да, вешта да аьнна хӀамаш иттандаь. ТӀаккха, ну, тахан латташ дола карта я, къамаьл а ца деш дӀадолалуш дац тхо, хӀана дац аьлча, тахан тха цӀера, деррига орстхой къаман цӀера даже во къамаьлаш дувцаш, может быть, хургба цига тха бараш, хургба наьха бараш, хургба, ну, тхоай наьха къоастабаь хӀама хиннадац, хӀана хиннадац аьлча, бусалба болаш а вайнаьха нах, дерригаш вежарий хеташ да вай. Дала мукъале, цу тӀа цели е, цу тӀа хӀама лоаттаяь уйла. ТӀаккха тахан цу обстановка лаьца, хьалха уж къамаьлаш дича, дукха ца доагӀаш дола, ца тоам болаш дола къамаьлаш дийцад. Дувцачун-м Даьла дош да ма йоахий, сага саго кераста ва аьлча, цун керастал цо доказать ца дой, ший кераста хул из аьнна. Из во дош мел аьнначун шийна юха дӀачугӀоргда, из во дош чугӀоргда, хӀама из дергда. Шоана масала из бӀеха мотт бувца ца могаш бацар, но бусалба сага Ӏадат дац из, бӀеха мотт, эздел доацаш бола мотт бувца. ХӀанз дукха тха тайпан ва, хӀанз лично тхона тайпан волаш а, орстхой ба, уж тайпан волаш а, дийша волаш а ва, Мухьмад-Сали ва, Оалкам имамал деш Ахьмад ва, царех дукха къамаьлаш дувц, дукха пайда боацараш дувц, уж дӀахийца нах болаш, уж шоашкара Ӏохайша, шоай безам бар деш лелаш ба аьнна. Уж шоай безам бар деш лийнабац, уж дагабувлаш. Фу деш бахьа дар вай, малагӀа деш бахьа дар вай, вайнаха юкъе барт хургболаш, кхоана кагий наха зулам дергдоацаш Ӏадало, ер фитнат соцадолаш, малагӀа дергдар вай аьнна, бусалба динга хоатта-хоатташ, дагадоалаш, уж цар мел аьнна дола дош иштта аьнна да. Ну, тхоначул дикагӀа царна ала хов, хӀана аьлча царга Ӏилма да, цу Ӏилмага сълатца деш, Даьлах лоралуш даьд къамаьл. Со эггара хьалха сай бусалба хеташ вайнаьха саг ва. Ну, тахан гӀалгӀачо гӀалгӀа ва алара сона новкъа дац, мелхичо мелхи ва алара новкъа дац, нохчочо нохчо ва алара новкъа дац. Ну, аз сай орстхо ва, со цӀечо ва алара, шоана хӀана да из новкъа, шо бусалба дале? Тхоаш даржа да яхо. Хьа лично са сай уйла я-кх, Даьла возалора, сай тайпан нахаца укх дунен тӀа мел волча бусалба сага юкъе барт баргбар-кх аз, уж бахьан болаш, уж хьалха болаш. Ну, тахан оаш дувцаш дола къамаьл шоай дале, ала хӀама дале, хьатӀадувла. Тхоай харц долаш харц да аьнна, харцо хьатӀаэца могаргдолаш да. Ну, оаш мо букъа тӀехьашкара цу кхалнах мо йовхараш дувцаш, уж хьашт доацараш ма дувц. Дувцаш гучавоалаш волаш вола саг, из малла из вале, хьалоацалой, Даьла возалой, цунга хаттар ма хургда, цунгара жоп ма дехаргда. ХӀана дехаргда аьлча, нах дӀахийца лелац. Нах дӀахийца лийна бац. Тахан хӀанз аддаве да, конституционни цхьа суд дийцар да, Ахьмад вагӀав, ер даьд, вай даьд. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи яхаш ду бу аз, аз Даьлах буаш бу шоана, аз ду. Тахан аз дӀалучча латташ бола кегий наха, аз Ӏазап хургдоацаш, аз таӀазар хургдоацаш, наха юкъе зулам хургдоацаш, фитнат хургдоацаш, аз дика, иштта аьлча хургдарий хьо аьнна дагадоалаш мара, хӀама аьнна дац цигача. Хьал цӀа ди, аз аьнна ма аьнна дац. Тахан дуккха кегий нах лийцаб ма йоахий да. Цхьаккха смысл йоацаш, харцон тӀа. Харцон тӀа, тахан со сай айса аьнначун тӀа лаьттав, сайх даьнна дола гӀалат, алхьамдулиллахӀ, саг къинтӀера воаккхаргва, мохк баккха безе, мохк а боаккхаргба аз къинтӀера. Ну, сай вар ва аьннад аз. Аз яха, яхад, яхад, хӀана аьлча Далла хьалхашка оапаш бувцаш, со жожагӀате йоалае йиш йолаш вац сайна. Сай наха тӀа йоалае йиш йолаш вац со. Укх тӀа багӀаш разный нах ма бий, галай ба укх тӀа, белхарой ба, цӀечой ба, разный тайпа нах ма бий укхаза багӀаш бараш. ТӀаккха тахан уж оаш дувцаш дола къамаьлаш, тха арстхойх лаьца дувцаш дола къамаьлаш, тха наха дувцаш дола къамаьлаш совсте. Зулам доацар. Но шоана масал аз дувц, шоана эзарза бехьа аз дувцаш долаш тхай нах болаш а, дувцаш шоашта вайгара эздел доацаш дола хӀама ала йиш яц яхаш, дегӀад тхо, хӀанзалца юха биттаб оаха нах. Беттаб ба. ХӀанз цунах лаьца да аз, Абадиев, хӀанз аз Идрис, хӀанз воккха саг, хӀанз Оалкамар ма вий со, цу Оалкамара хьавена воккха саг. Действительно аьлча, сона къахетар фу тхой шоана, хӀанз деррига вайнаьха нахага ях аз. ХӀанз особенно гӀалгӀашка, хӀанз гӀалгӀай оале, хӀанз гӀалгӀай хеташ бола нахага ях аз. ВаллахӀи, чӀоагӀа къа долаш нах ма да шо, цу Ӏовдала сага тӀехьа а итта, цунах лидер веш шо дӀадолхаш дале, кхоана шун фу будущее хургда ма хац сона. ХӀана аьлча сай цецваландаь ях аз. Сона вовз из, сона вовз дуккха я из. ТӀаккха тахан аз цунах йовлой аьлча, йовлой доккха тайпа да, йовлой къонахий ба, денал долаш ба, дийша Ӏалам нах а ба. ТӀаккха тахан дехьа-дехьа цӀечой, арстхой аьлча, не только тайпан. Оаш-м деррига арстхойх лаьца ма дий оаш дувцаш дола къамаьлаш. Цо дувцараш да, оаш шоай сага духьал хӀана алац оаш, тахан шун доккха тайпа ма дий шун. ДӀаала цу сагага, хьашт доацараш ца дувца, соцавой, оаш соцаве, соцавой, соцаве, могут да. Проблема яц саг соцаве. Со соцаву нах. Со соцаву, хӀана аьлча саг ва-кх со, дийна ва, да, дулха цӀера хьакхелла саг ва-кх со. Аз дувцар харц дале. Но бакъдар цо дувце, Даьла возалой, цунга ала хӀама хургдац тха цхьанне. Цудухьа хьажал, деррига хӀанз укхаза Ингушете багӀачарга, дехьа багӀачарга ях аз, вай вӀаший хьерча-хьерчаш, цхьа дин долаш, цхьа вайнаьха нах долаш нах да вай, вӀаший дуӀаш деш, вӀаший къинтӀера долаш, ца ховш аьнна дола дешаш, боккъала, вӀаший са халлаца ламазаш де хӀама да вайна тӀалатташ дар тахан. Доккха зуламе кхуллаш латташ вай молодёжь я вай. Тахан дӀачу а лувцаш, жамо дӀачубухкаш латташ уж ба вай. Тахан се цу мо болаш бола наха хьаяь йола результат да шоана ер тахан йодаш яр. Из бахьан долаш даьд оаха даь долаш дола къамаьл. Аз цу хана хьалха айса даь долаш дола къамаьл тӀа тахан из къамаьл чӀоагӀа да, хӀана да аьнначул тӀехьагӀа, тха цӀера долаш дола хӀама, тха тайпа долаш дола, тха къаман тайпа долаш дола хӀама, къувса-къувсаш вайнаьха юкъе фитнат ма дувккха, харцо ма ювккха аьннад тхоай. Из ала йиш йолаш деций вай, бусалба хилча? ХӀа, тха цӀера ма леладел из, ях-кх оаха, хӀанз а ях. Боккъала Даьла, пайхамар долаш, боккъала вӀаший къинтӀера довргда вай, Дала везачун. Но къамаьлаш дувцачарна, тхона конкретно из къамаьл, ер цхьа Ӏам волаш ва тха, ший даь къамаьл отказ де йиш йолаш вац из, хӀана аьлча цунна, кинашка тӀа яздаьд, кхыча яздаьд. Цунгара жоп дехаргда. Из чӀоагӀа вале, нагахьа санна деррига къам слабо долаш хургда. Нагахьа санна хьатӀавена, со иштта ала вена вацар аьнна, ӀотӀавийха вар из, аз иштта аьннадац, Ӏа иштта аьннадац аьле, оаха нах хьагулбу хьона, хьаала, вайна юкъе цатоам хургбац, оаха понимать дергда хьона аьннадар. Кхычарга ях оаха. Тхо нах дӀахийца лелаш бац шоана. Тха нахага доацараши, хьашт доацараши, пайда боацараши ца дувцаш, оаха саца ях. Сийдолаш вола АллахӀа цаӀ а долда вай, цхьа бусалба дин долаш, цхьа вайнаьха нах а долаш, вай вӀаший хьерча-хьерчаш, нохчий, гӀалгӀай, арстхой, масса долаш дола укхаза мел багӀаш бола тайпан нах а цаӀ а долаш, Дала, сийдолаш вола Дала барт чӀоагӀа болба. Бисмиллахир-рахманир-рахим. БоккхагӀчар мел багӀан тӀехьа ала ловра сона нагахьа. Нохчашта, гӀалгӀашта юкъе питум лелабер нагахьа. Орстхой ба яхар из, дий хьона, нийса доацар, хӀана аьлча дехьа оагӀорахьа бар вай цӀий хьабенна нах ба, орстхой ба яхар цигахьара. Укхаза бараш орстхой ба тӀаккха. Мост оал цунах, эрсий Ӏаьдала аьлча. Наоборот, цу юкъе маслахьат дукха леладир, машар лоаттабир гӀалгӀашта, нохчашта, кхера. Сона хьаха, орстхой ба, хӀана аьлча цигахьа бахараш тха да хьай, дий хьона, вошал долаш, бовза а бовзаш, гаргало йолаш нах ба. Диалект оал-кх вай цунах, кӀезига, дий хьона, мотт кӀезига, кхы разница йоацаш, дий хьона. ТӀаккха, шоллагӀа, ловра сона нагахьа оршаш духьал хьа а этта, хьа а доацаш дола хӀама букъ тӀа, цига Ӏохайше, комментировать ца а деш, шоай дале, хьа духьал а этте, хьаала. Аьлча мегаргдоацар нагахьа оале, шоана тӀехьа из хайша бахьа хет сона. Ма ожа яхаш, из мах цӀагӀара из мегаргдоацарг. Цу Дала ший мукъалахь, дий хьона. Нагахьа санна вай цхьаь уж дале, вай бусалба дале, вай вежарий дале, вай низ хуле а еза. Шоай йоацаш йола шахьари, хьалха хьанехк наькъа са кхойтталагӀа вола да ва ГӀойберд. ХьалбагӀа хьанехк наькъа гӀала яхаш, хӀанз кхоана Ӏуйрийна, Ӏуйра ламаз даь, цига деттагӀара хьалдагӀа лаьрхӀа да тхо эггара чӀоагӀа, дий хьона. ВаллахӀи, цига отношени йоацар, дий хьона, йохаеш латт, карт хоасташ латт яхаш, доацаш дола къамаьлаш ма язде, комментареш ма е дукха дахьаш. ХӀаьта йоах, еза ха я вайна, Дала барт цхьа хилба вай, вай бехк ма боаккхалба.